السلام علیکم سنگتاں، من شمئے کستر عارف بلوچ ءُ وش اتک گوشاں شمارا وتی نوکیں ویڈیو ءِ تہا۔ مرچی ما گپ جنیں بلوچی نامداریں گشندہ شاہجان داؤدی ءِ زند ءِ باروا۔ ہیال باگ دل پل منی وڑا نالی، ہیال باگ دل پل منی وڑا نالی، برے برے گشے بلبل منی وڑا نالی۔ ہمائے تو چائے بازار رپتگے دیرے، ہمائے تو چائے بازار رپتگے دیرے، ابیت کبیت کے دل کل منی وڑا نالی۔ برے برے گشے بلبل منی وڑا نالی، ہیال باگ دل پل منی وڑا نالی۔ بلوچی نامداریں گشندہ شاہجان داؤدی استاد لال بخش داؤدی ءِ زہگ انت ءُ آ تربت کیچ ءِ جاہمنند انت۔ شاہجان داؤدی ءَ 1998 ءَ ماں گشندہی دربرگ شروع کت، بزاں کہ گشندہی ءِ سکگ ءَ ہم استاد ءِ گورا شت۔ شاہجان داؤدی ءَ چہ درکسانی ءَ گشندہی ءِ شوق بیتہ۔ شاہجان داؤدی ءِ پت ہم گشندہے بیتہ، پمیشکا شاہجان داؤدی ءَ وتی پت ءِ کرا چہ ہم سک باز سکتہ۔ گشندہی پڑا شاہجان داؤدی ءِ استاد عارف بلوچ ءُ نورخان بیزنجو بیتگ انت۔ شاہجان داؤدی ءِ اولی پیت بند بزاں کہ نوار وفا ءِ توشگ ءِ نام ءَ ماں 2001 ءَ شنگ بیتہ۔ شاہجان ءِ دوستیگیں گشندہ استاد عارف بلوچ انت ءُ آئی ءِ دوستیگیں شاعر سلیم ثابت انت۔ ہمیش ات شاہجان داؤدی ءِ زند ءِ سرا یک کسانیں ویڈیوے۔ امیت کناں شمارا اے ویڈیو دوست بیت۔ اگاں دوست بیت گڑا لائک ءُ شیئر الم بکن ات۔ سلامت بات ات۔